अरे चल हट, हट, हट। तुरंत बहुत आगे है। का बूढ़ा माई, ई बदे हमका बोलाए रहो तू? बात है ना? हाँ। आए हैं हम सब कमाई के आए, हम कहीं चली बेटी लियाई आई। कहो भैया, सुना, सुना। हाँ। कहत हई कि भौजी उहै हैं कि कुछ बदल गई है ना? भाई, कमाई के आए हैं, चिंता जिन करा। अरे भैया, अउर दाईं तो हम आवत रहे ना, तो हमें देख के तो जैसे जर बुतात रहिन, जाना। भाई, कहे ना कि जा लियाई के आवा। हम काहे जाई लियाई, काहे चला जाओ हम सब घरे फिर ना सूरत। कौनो देखात नाहीं है लेकिन। हैं, सब हैं, सब हैं। पता नाइ कुल कहाँ गइन। सब हैं, चिंता नहीं कर, चला पहले इज्जत पानी हो बराबर, बहुत दिन बाद आए हैं। माइयो तो ना देखात, पता ना है। सब बात है। कतउ देखात नाहीं है, आवा। पहुँच गई। आवा, आवा। चला भैया, देखा वहाँ भड़काई ना, उन्हें देखाई ते। अरे, बिट्टी तो आई गे। का माई? भैया, हाँ। अब भाई लिया के आए हैं। बड़े जल्दी। अरे माई, अउर बताओ हाल चाल? खुश रह, खुश रह, खुश रह। भैया, कुर्सी दे, भैया, बैठ जाए। चलो भैया, बैठा तू, हम बैठा, बैठा। और बिट्टी? ठीक बा माई। का रे माई, कैसे उन्हन बड़ा बदल गइन, हमका पूछे लागिन बड़ा। अरे, उन्हने नाहीं पूछती। हाँ। हम पूछित है। रहू ना, भला पूछ लीन इन्हन, इन्हन तो हमका पूछबै न करतीन माई। अरे, हम कुल जानित है। हाँ। हम कुल जानित, हमार पतोह कैसन है, कैसन नाहीं। नहीं माई। हाँ। अब ई सब परदेस आए हैं ना, हाँ। सब बदलाव आए के बाटे, अब पुराने वाले कोउ ना रह गए। बड़ी बात हो। अब नाहीं भैया, ऐसन कौनो बात नाहीं बा। अगली दइयाँ जब हम आए रहे ना, तब परदेस वही रहत रही ना, आजू परदेस ना रहत रही तो जाना। कुछ तू सोच रहबू, तो कुल भौजाइयो में कमी बा। हम का कहे हई? एक आध तू अपने अपने मेहरिन का ना कुछ कहत जाई। जा देखत है माई, अपने अपने मेहरी के पक्ष खींचत हन, हम खराब होई गए। तू महतारी बिटिया ज्यादा लड़बे कर, तू अब आई हो तो कादे रहा, नाहीं पड़ी देखत है माई, अब ना बोलबे ताई, अब कुछ ना कहबे। तू शांत रहा, जाए दे। जहाँ तू ज्यादा बोल देना तो खनवो न मिले है। काहे नाहीं खानो मिले? हे देखा बूढ़ा, हम एक मरी आइत ना तो हो बेटा पतोह करी रहत से। शांत रहा। का शांत रही? अरे तो इतना शिकायत कर देबू ना, पतोहिया सुन लेना तो का शिकायत? हकीकत कहत हई, का शिकायत करत हई? पहले, पहले घरे में चला, ना पूछे तब बोला ना, तो कुल बाहर बोल आवत हो। आय तो हई कब का, केउ देखात बा? ई बतावा हमका, पानी दाना केउ पूछत आ? अब उन्हें जनते नाहीं है। तो जा कहा ना। कहा ना, घर में चलबू, ये दुआरा में ही। अरे हम पहले, हमारे बहुत गरमत बाटे माई, पानी मंगावी ही। अच्छा रुक जा, बोला। जाइत बोलाई दे। हाली हाली काम कइ लेही, और एक जने हैं सबेरे से नहायन खायन जूता मोजा पहिरेन, गाड़ी उठायन फुर्र से चला गयन, का जनी कहाँ, बतउबो नाहीं कहेन कि हाँ यही जगह जात है, यही काम बा, कुछ पता ही न लागत, का जनी कहाँ गयन। आवे दे तब बताई, पूछी फिर से, तब इनका हम बताई। का हो, कहाँ बाटू? आई गया, हम तो घरे में बाटी। बिट्टी के घरे आने? बिट्टी घर आने, तो हमें बताया है? तोहार बताए हर काम करब? न बताए करबे तो अच्छी बात है। जा, बिट्टी बैठी बाटे, ओकर ले जा पानी उनी पियावा। पानी वानी हम ना पियाव, जा छोटका कह दे आपन पियावे, हम ना पियाव। बस यही दाम लियाइ के आई इतना है। अब लियाइ काय बाटी तू सब, तबे नंद भौजाई में बैठबे ना कर तोहा दोनों ने के। नंद भौजाई में कई दिन फोन किहिन, कई दिन बात किहिन हमसे। जाए दे, सुनत होए, वहीं बाहर बैठी बाटे, पानी उनी लेके आवा। कहाँ गए तोहार देवरानी है वो? देवरानी का हम बुलावत है। हाँ, दोनों जने पानी उनी लेके आवा, हम चलते हैं, वहीं सुन ले कहीं कि भौजी हमार शिकायत करत बा। जा पानी लेके आवा और जहाँ तोहार देवरान हो उनसे कह देना है खुद लेके आवा, हम जात है। नहीं, पूजे लइ के जाए। पूजा, कहाँ हऊ? जा तोहैं ज्यादा बिट्टी मानत ही न, लइ जा आपन पानी। कैसन दीदी, कब से चिल्लाती हो इतना, का भा? अरे सुना पूजा। का भा? बिट्टी के लियाइ गए हैं, जा पानी दाना लेके। पानी दाना काहे, कब गयन है, के घर है? हमहू नाहीं जाने, दलिया गए हैं गड़िया से, हम जानित ना है कब गए हैं, सबेरे में गए हैं। तो लियाइ के आए हैं, जाए आपन पानी पियावे भैया, वो लियाइ के आए हैं तो उनका मेहरारू जा पानी दाना दा, वैसे हमसे नाहीं पटत। अरे तू लेके जा भाई। अरे भाई, हम ना लेके जाबे। अरे अबे वैसे जरत रहत ही ना, और जर जाई, जा जल्दी से। जा पानी लेके आज भर पियाई दे, हम सब चली जाब तब खुद ही। तोहार भाई बाप आवे तब, पूजा का आवे तब, ननद नंदोई आवे तब, रेल देवा करे पूजा के, पूजा लेके जाई। पूजा मजबूत है। हाँ गजब, पूजा मजबूत है, जान छोड़ावे के रात पूजा मजबूत है। हाँ जा पानी दे दे, लड़ा जिन। हाँ वो पानी लेके आवा, हम ना लेके आइब। अरे यार, पानी लेके चला। माई, 1 घंटा होई गया, अबे तक पानी आए ना आए, हम बैठे बैठे झुराई अब। इहे तो सोचत है। अरे दीदी, पालागी। चला बस करो, आई हऊ पालागी करई। कब का हम आए हई, पानी बदे झुरात हई, पानी मांगत हई, पानी न केउ लेके देखात बाटे है। अरे पानी बिन झुराती हो, तोहार भैया रास्ता में तुम्हें पानी नाहीं पियाए हैं? पियाए रहन भैया, तू सभी यहाँ जुड़वावत हो, भैया अरे बाकी राम रहा। रे, इतना गर्मी पड़त है, तुम्हें ठंडा नहीं पियाए है तोहर भैया? पूछा भैया से, ठंडा पियायन नहीं है। वैसे दीदी, तोहार पहिले के आदत है खाली ऐंठ के बोले हाँ, ई तो तोहार सभी के बड़ी ननद हईं, सब जने के ना। दुनो जनी तो सभी के बड़ी ननद ही हैं, दुनो देरान जेठान। लइके आवत हईं पानी। आए, पनिया लइके आबू दीदी। अब संघरा लगाइन ही, पनिया लइके आई ही। कइसे ऐठात हऊ दीदी? तब आवत रहू त नहीं लइके आ सकत रहू? आवत रहे लइके आइत, लेकिन तोहार भइयो बताए रहन, कहा जाते हई हम बहिनी के आने। अरे, तबो तो हमें 1 घंटा आए होइगे, तबो तो हमें मीठा पानी लइके आवे चाहे। कब का हमार गटई सुखात बाटे बनने से। और तू बूढ़ा बैठी हो, तोहरो ना लाज आवत, कम से कम पतोहू का आवाज तो लगाए होतू। अरे बेटा, उ गरा बतावे ना। बतावे गरा। अरे, हमार माई, हमार माई तो और जरइ ले आए बाटे है। त उन्हें पतोहन के लइके पच्छ चलथिन, ये बूढ़ा बहुत आगे हैं। लइला, बिटिया के पछदारी करत हऊ, नल्ला भोगा। एक नाते हम तो कही था, कौनो के जिन पूछा करा। ननद आई हैं, इनका ही पानी पियाओ, ओखरिये में, ओखरिये में पानी पियाओ, जने जुड़ाई जाए, खूब जरूर घामे में आई हैं जर के ना, तब। अभी तक पानी नहीं आए वैसे लेके। दीदी, बहुत झुरा गई हऊ। दीदी, दीदी, पनिया ला, पी ला। अरे का बहिनी, पगलानी हऊ का? तू ओखरी मुसरे में पानी लइके आऊ हमका। अरे हम भुला गए, धार देवी लिया रहे, लेकिन आज ओखरी में पनिया पी ले। चुप रह तू, धार देवे बदे ले आयो, हम देवी भगवती हई, ओखरी में पनिया पी ले। इनके कहे ले, दीदी। देखत हऊ माई, ओखरी में हमका पानी लई आई हैं, हैं? अरे हम का बताई हे, पढ़ी लिखी पतोहिया आई है। का सुनी? भाग्यशाली बा, तोहईं ओखली में पानी आई है। अरे का भाग्यशाली बाई, हम तोहसे बूढ़ा एक्कै बात कहब, जानू कि नहीं? चाबी तू दीहू जिन, मलिकाना जिन इनके। हमार बिटिया हऊ कि दुश्मन हऊ? अच्छा, हम तोहईं निक बतावत हई, तो तोहर दुश्मन बनत हई हम। बुढ़ाई दाईं तोहईं पता चले बूढ़ा। अरे तब का है, एक दाईं बूढ़ा बूढ़ा, एक दाईं माई माई, कौन भाषा सीखी के आई है? नहीं, बतावा तू इनका सभी करतब देखत हऊ, उनका सभी करतब, तो कुछ नहीं कहत हऊ। का कही जब अच्छा, तो तू ससुरे से आऊ है, तो अपने महतारी के, ससुरो में करत या, वही महतारी के सिखावे आऊ। हाँ, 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 हाँ। सही बात कह दू ना। अब ये नेवासा लइके रहबू। नेवासा हम ना लेबई। आ तू सभी ऐसा करतब करबू तो नेवासा हम लेबई करब। का रे माई, तैं का कहत हऊ? हाँ, सही कहत हऊ। अरे तू पानी ना लेके आ सकत हऊ? यही खूंटा गाड़ के रही हो, तू का करे चली गयो? अरे जब तू सभी ना आई हो तू ना, तो हम यही खूंटा गाड़ी, लेकिन अब तू सभी अपने नैहर जा, खूंटा गाड़ के रहा। तो हम काहे जाई? कैसे ना जाबू? हमें कहा को खूंटा गाड़े के ना? अरे, तुझसे काहे झगड़ा करत हो बहिनी? देखत है माई, जा, पानी लियावा, जा ना। तै देख ले। पिए दे, तू कान लगा। हम ना पिए, हम ओखरी मुसरे में पानी ना पिए, जानू कि नाहीं? हमें अच्छे से पानी मंगावा। अरे तो हमरे तो बड़ी, जा बोल दिया हो, काहे ना बोलब हो? अरे राम रे। नैहर में जात हो, तोहार ऐसे भौजैया ओखरी मुसरे में पानी दे। दीदी, पनिया पी ला। हम ना पिए भाई। काहे के? ओइसे के। अरे माई, यही बदे तै हमका मंगाए है, इहे जरइ दुखाई बदे। अरे, तू तो हमें जितना जिए ना देता, वो ज्यादा कहीं ना आवत। हमें पहुंचाओ, हम ना रहबे यहाँ। हम ओखरी मुसरे में पानी पिए ना आए। अरे, पी लो, खाली तोहईं ओखरियन देते हैं, माँ भाभी कह दिन, जा नला पी ले। हाँ, नहीं, हम नला पिए ना जाबे, तनी हम गुलामी ना कर। अरे, तो हमारा चली जाओ। हमें पहुंचावा, जैसे मंगाओ, ओइसे हमें पहुंचावा, हम जाब। बड़ी छछन्नी बा, बाबा। हम ओखरी मुसरे में पानी ना पिए। तब अब दूसरो सभी करनी करतब देखत हऊ। ऐसन करा ना। दीदी, तू पहले ही वाली रह गयू, जैसे तब रहू, वैसे ही अब बाटू। अरे, अब ना तू सभी मार बदल गया हो कि। बदल नहीं। ऐसन कर ना। सुन पहले बेटी। जा तब गिलास भरा, घर में गुड़ बाटे, जो पानी लेके पी ले। ए माई, हमें इहे करे के रहे ना, तब हम अपने ससुरे चली जाबे। बहुत हम आजादे रहे। हे दीदी। नहीं, हम ऐसे ना रही हैं। हे दीदी, कहा थई ना, जाए दा, एके ले ननद हईन, अगर आज हम सब तोर मोर कइले, बिहान बियाहे शादी में लड़के में नहीं अइहीं ना, बड़ी बेइज्जती होए हमार तोहार। तोहईं तो कहू ओखरिये में लेके आवा, हम ले चली आए। अरे दीदी, हमरे ना समझ में आई, इनका कैसो मिलावा, लेके चला अंदर। चला अंदर चली ना। चला खाना पानी देते, जानू। जाए दे, पनिया अड़ाई देते ही तब चली अंदर। अड़ाई द हो। ओखरियो गिराई दे। दीदी गुस्सा जाए। हे दीदी। ए दीदी, सॉरी, गलती हो गया। प्लीज, नहीं, प्लीज दीदी, प्लीज, प्लीज। हमें रचिको तोहर सभी करतब करनी हमें पसंद ना आवे। अरे चल हट, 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 हट। तुरंत बहुत आगे है। का बूढ़ा माई, ई बदे हमका बोलाए रहो तू? क्या अपराध, ना मारे लगा तोहे? बूढ़ा माई, का तो। का कही बतावा? तू चल जा अपने घरे। हम चली जाब, हमें पहुंचावा, भाई बोला, हम जाबई, हम यहाँ ना रहब। जा बोलाए भाई के ना। देख नखरा, देख नखरा इनका, देख ले। नखरा नखरा, सही सही रोवत है। नखरा बनाए है। बुढ़ाई दाईं तहरा ना वो हाल करिहीं ना, कि जनबू बूढ़ा माई। दीदी, रान पड़ोसी देखत भले रान पड़ोसी, तोहार सभी करतबो रान पड़ोसी ऐसा ही जाने, तब अच्छा रहा। सुना, रान पड़ोसी कहीं ना अपने ननदिया के मनती ना। चुप रहा। का मनता ही है, ऊपर नहीं हमार जीव जुड़वावत। दीदी, चला खाना खा। अरे का जाबे, हम ना जाबे। गोड़ जाबे, ना करब। गोड़ भाई, ये पकड़ना बोला, जल्दी जाहि। हम जाब अपने घरे, हम यहाँ ना रहबे। ए दीदी, जा भैया के बुलावा, समझावे कुछ यार, ऐसे बहिन होई करत हईन, बेइज्जती होत है, सब छता देखत हईन। रुका, हम बुलाए के आवत है ना। हाँ, बोला के लइके आवा। गायन मन फरहरे लग चलायन, बहनी के कदर ना जे रच के हो। हम सब गलती कइ रहे हैं। हाँ, जात है, बलाइके लेके आओ। सरवा चला गए रहे बेटी के घरे, पेट पिजाए ला, कहे रहे खाना, पक्का खाना जी बनावे, लेकिन पेट पिजाए ला। ए नु पापा। का भाई? बहनी के एतना प्यार से लेके आया है। का भा? अब फूल गई है, न पानी पियत है, न कुछ खात है, न घरे में जात है। काहे के? अब जा उनसे पूछा। पानी दे रहे हो? पानी लइके आए रहे, ओखलिए में, पीबे नाइ करी, न अड़वाइ दिहीं। तो बुद्धि बा कुछ? ना। ओखली पानी ले जात है? तो एक आवत ना रे, कैसे लियाए का, तो ओखली पानी, तो गिलास बर्तन ना रहा? गिलास रहा, हम कहे कम पाए जाए, ओखलिए बढ़वा रहा। तो बुद्धि तो सब न होए। और चला मनावा चुनावा उनके। हाँ, मनाई जुनाई, ओहू इतना दिन बाद ओके लियाई का है, तू सब दौरान का करते हैं पूजा? अरे चला, गलती होई गई, उनका मनाई के रोके रहा, रच के जाते बनाई के लेके आओ। ए दीदी, हम चलते ही खाना वाना लगावत हई। दीदी, खीरा मंगाई, सलाद बनाई, ठीक बा? अरे बहिनी, तू सब जीव का जरानी है हमरे, जा, हटा, कैसे ही दीदी, ऐसे। सॉरी दीदी, गलती हो गई। अरे जा, हटा। माफ कर दीदी। जरे पे, जरे पे तू सभी जारा त हू। माई, सलाद बनाते दीदी, भेज दू। का हो माई, का बात बा? कैसे भी अरे, कुछ समझ नाहीं आवत हमरे कि बिटिया आए गए, हमार पतोहिए कितना ही है, उन्हने अत्याचार। इहाँ जब हम लिया कहे भई यही है, बाहर बैठी है। भाई यही ना, अरे हमार बड़की जोन बाटे ना, हाँ। अरे ओखरिया में जने मरचवा खुना तो हम पानी लेके आई दीदी। एकदम बुद्धि ना आवे गाँव में के कुछ। नाहीं, बखानत रहा, हमार मेहर ऐसे बा, हमार मेहर वैसे बा। तब पानी ना मिला का अभी तक? पानी ना, आग भौरा मिला बाटे, ले आई है, हमें ले चला पहुँचाइ दे, हम ना रहबी यहाँ। जाए नैहर, दुई बात सहि सुन के रहा है। काहे के नैहर में सहि सुन के रही? हमार घर आहे, नैहर में सहि सुन के रही? अरे नैहर में कभो कभो आवे के बाटे ते। अरे नहीं। दीदी, इतना प्यार से भेजे है, तोहे लेके आवे भी ना। अच्छा चुपइ रहउ, आई हउ, प्यार से भेजिन ही, मार जुड़वाए हैं हमका। पानी कम पड़ जाती, हमारा ओखरी में लेके आए है कि ढेर पी लूँ। हाँ, हम तोहे गाय भैंस देखात रहे ना? गिलास में कम पड़ जाता। चुप ही रहा। तोहे सब वजह से ये कभो आवत ना रही, अब आई के तोहार सब नाटक चालू होइगा दो जने की। देख लई है करतबवा। चला, जा जल्दी खाना ना लगाओ, जा। जात ही हम। अच्छा, खाना निकाला। अच्छा, बेटी, जरा खाना खा, जाए दे। हम ना खाब, हमें ले चला पहुँचाए दे, हम ना खाबे। इनका सभी के जब पानी ना जुहात बा, इनके सभी के खाना जुहाए? आग भौरा परोस देइ। हम बताई आइडिया, आइडिया बतावत है, आज खाना पीना खाई ले, अब अगर ऐसे कहीं दोबारा जिन आओ, बस। चला भाई। फिर पनिया परोस और यूं करिए। सुन ला। नाहीं, कहे तो ओइसे। हम ना खाबे। खिजावत खा ली उसे। हम ना खाबे, चला हमें पहुँचाओ तू। का सुनी? मजाक ही है, वो मजाक के लिए। चुप रहा, मजाक ही है, मजाक कर लेथिन। मार कुल कहीं ना आवत जात हईन, पानी ना देत हईन सोझे। ऐसे चली जाबू तो हमारे से बेइज्जती होए ना। भले बेइज्जती होई, जब तोहर सब के मेहरिन का करतब ऐसन बा, बेइज्जती होई, तबे अच्छा बा। हम का करी? ई सुना, तहार नैहर है, ओने दे चाहे न दे, जा अपन निकाल के नल के लग पी ले। ई ना, हमहू ऐसे अपने नैहरे में कभो करत रहे, जैसने सभी करत हईन? सीख सीख आई हईन। का करबू, सब एक कतार ना, उन्हें परेशान होइ गए। अच्छा, जाए दे, अब ओने याद हउ है? बिटिया हउ, तू जैसे रहत, करत खात, वैसे जा करा खा। जानत हो ना, हमार पेंशनिया लाग बाटे ना। अरे, का 2 महीना तोहे के उठा के दे देबै, जब रहबू तब। का रे माई, पेंशन तोर आवे लाग? ए, तब का? चला माई, तब तो बड़ा बढ़िया बाटे। अब दिहू जिन एन्हन के। तब कहते हैं ना, चल जा घरे में जा, तू लेके पानी उनी पी ले। अब सही हो गया भौजैया? हे माई, हे सुना, अभी एक आध महीने, 2 महीने जिन दिहू हमें, जानो, हमरे काने में टूट गए, माई, एक और बनवाओ, अभी तो खराब हो गए बाटे। ठीक बा, हम वह कह देबे। हाँ, अउर हे देख माई, एक हमरे उनके गाड़ी लेवे के, जान, वैसे साइकिल से आवत जात हैं, तो कहा कि एक गाड़ी लेवाई जात तो ठीक रहा। अच्छा, गड़िया तोहर देब, अगले महीना बियाह फाने है ना, बियाह फाने वही में तोहर देब। नहीं ना, हमें अब चाहे। अरे, अब देब त हमार पतोहिये जान जाए ना। तू धीरे से रुपया हमें दइ देस माई, 2-4 महीना क पेंशन हमें दइ दू। भैया बैग लेके आई है, हम लेके चली जाब, गड़िया उनका खरीद देबे। जानू? तब साथ होके जा ना, तब पहले खाए नहाई है, रहा, 2-4 महीना रहबू तबे मिले ना। हाँ, अब तो आई है, जब एन्हन कायदे से रहाई दे तब ना। उन्हें राजे तो आप भैया तो आप पूछत ना। भाइयो पूछत त भाइयो बने खियाए हमका। अरे तो हम बने खिया देबे। अरे अब तू ये बुढ़ापा के बनाबू खियाबू? एसे बढ़िया हम बनाइ खाइ लेबे। तब तो और अच्छी बात। कितने समझदार बा बहिन। का करी भैया, देखत है उनका सभी खाल करतब। हाँ, चल ठीक बा, जा खाना पीना खाई ले। चलो, ठीक बा। हाँ, हाँ, चलो। चल, माई लिया जा, खाना खिया दे। चल, माई। चल। चल, माई, तहूँ चल। चल।